Челядьлӧн республикаса больничаын ӧні бурдӧдчӧны сідз шусяна виртуальнӧй реальносьт отсӧгӧн. Ӧд кыдзи тыдовтчӧ, VR-ӧчки да джойстик — тайӧ абу сӧмын ворсӧдчӧм, но и бур реабилитация. Кыдз выль оборудование отсалӧ сувтӧдны ныв-зонмӧс кок йылӧ, висьталас Наталья Муравьёва. Со тадзи ворсӧдчӧм моз, сідз шусяна виртуальнӧй реальносьтлӧн ӧчки отсӧгӧн кутасны бурдӧдны челядьӧс. Джойстикъясӧн колӧ вӧчны гортса удж: шуам, пузьӧдны чайник, мыськавны паньяс. И таысь зонпоснилӧн гажыс ёна нин бырӧма. Ӧд найӧ дыр нин куйлӧны больничаын. Мы её будем использовать в качестве Тайӧ оборудованиеыс миянлы зэв колана. Ӧні миян лоас позянлун дасьтыны ныв-зонмӧс больнича бӧрын олӧм кежлӧ. Ӧд тані уна тор вунӧ. Шуам, асывнас садьмӧм бӧрын колӧ лӧсьӧдны вольпась, кисьтны чай, шонтыны сёян. Став тайӧ тӧдӧм-кужӧмсӧ найӧ вермасны уськӧдны тӧд вылӧ больничаысь петавтӧг. Бӧр велӧдчыны ветлӧдлыны ӧні тшӧтш лоас кокньыджык. Водзын тайӧ вӧчисны котралан дорожка отсӧгӧн. А ӧні ньӧбисны роботизируйтӧм дзонь комплекс. Велӧдны восьлавны ӧні позьӧ и вермытӧм челядьӧс, кодъяс ветлӧны коляскаӧн. Ӧткымын дзолюкъяс донъялісны нин выль аппаратсӧ. Вика, не бойся, ну не бойся, интересно? Ручками держись. Держись, держись, держись. Вика, нравится? Вика, нравится? Как ощущение, Вика? Вот. Расскажи, вот попрямее, пожалуйста, надо. Нет, ты держись, держись. Ӧнія кадся оборудование республикаса челядьлӧн больнича судзӧдіс медицинскӧй реабилитация сӧвмӧдан уджтас подулын. Ставнас видзисны матӧ 120 миллион шайт. И тайӧ оборудованиесӧ ёна нин виччысисны бурдӧдчанінын. Наши специалисты совершенно новые уникальные возможности по восстановлению. Миян специалистъяслӧн эм ӧні уна сикас оборудование, мый кыпӧдас налысь уджсӧ вылысджык тшупӧдӧ. Найӧ ӧні вермӧны оз сӧмын бурдӧдны челядьӧс, но и дасьтыны найӧ больничаысь петӧм кежлӧ. Медикъяс вочасӧн велӧдчӧны вӧдитчыны выль оборудованиеӧн да надзӧникӧн пыртӧны нин сійӧс бурдӧдан программаӧ. Но тайӧ абу на ставыс. Больничаӧ кӧсйысисны вайны нӧшта на 20 сикас оборудование. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Роман Боровиков, Юрган телеканал.